Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierno'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Süka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Este 28 de enero, la EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar de la primera jornada de vacunación a nivel nacional con todos los esquemas, regular o normal. Asiste con tus niños y niñas para aplicar las vacunas, al igual que para los adolescentes, adultos mayores y la población en general. Para hablar de esta jornada, invitamos a Marinés Cuervo. Ella es jefe PAI o de vacunación del municipio de Maicao. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatse saa'u joolu'u jaapajüin tü pütchi sünain tü a'walakajütkat pütchi yaajee yaa Maiko'ujee. Tü EPSIkat Anas Wayuu seenajirüin jüpüshua'ale jiakana süpüla eeinjanain sünain tü palajatkat otta müle'usü amakuunajiraa yaa sulu'u woumain Colombia namüin napüshua'ale tü makuuna eekalüirua maa'u süpüla tepichikalüirua. Tü amakuunakat taanajatü sünain tepichi, jima'alii, majayünnüü otta müle'uyuu. Otta süpüshua'ale tü ja'ijaakat namüin na amakuunajakana paalainkat, eesü napüla. Süpüla ka'ikat tüü, aashajaain aka soo'opünaa tü amakuunajiraakat. Anuu wamaa tü shikiisükat amakuunajiraa Marinés Cuervo, shia shikiisükat tü amakuunajiraakat yaa sulu'u alcaldíakat Maiko'u. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. ¿Cuál es el objetivo de la primera jornada de vacunación y por qué los guajiros deben acudir de manera masiva a recibir las vacunas? Anuuka tü palajatkat asakiraa sümüin joo türa shikiisükat amakuunajiraa. Kasa wayuu suuntajatkat, kasa sa'wajüinjatkat tü amakuunajiraakat yaa namüin na wayuukanairua sulu'u woumain Wajiira süpüla no'unajanain sünain amakuunajiraa natüjaaiwa saa'u wane'ewaire nakua. Bueno, muy buenos días. El objetivo de la primera jornada de vacunación es vacunar a todos los niños de 2, 3, 4 años de edad con su vacuna de triple viral y iniciar y completar esquemas en aquellos niños de 2 a 5 años de edad. Es importante que todos los niños acudan a los puntos de vacunación que tenemos en el municipio para ponerse al día con las vacunas. Anuu sünüiki joo türa shikiisükat, asaküsü jia watta'a maalü otta süküjüinjatüin süchiki kasa wayuu suuntajatkat, sa'wajüinjatkat joo tü palajatkat amakuunajiraa müle'usü yaa sulu'u woumain Colombia napüna tepichikanairua, apünüinjanakana pienchiinakana juya yaa sünain na'ite'erüinjatüin tü makuuna triple viral münakat. Otta nekettaajüinjatüin sütsüin türa makuunakat na tepichikana piamainakana juya sünainmüin ja'rai juya nouyase. Che'ojaasü ma'i natüjaainjatüin saa'u narütkaainjanain sulu'umüin eere tü amakuunajüle müle'usükat napüla sulu'u eere nepia wane'ewaire nakua na tepichi amakuunajanakanairua. La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar de la primera Jornada Nacional de Vacunación. Asiste con tu hijo a los puntos de vacunación habilitados en el mes de enero en cada municipio, siendo el 28 de enero el día central. Recuerda, ahora los niños de 2, 3, 4 y 5 años deben recibir la dosis de refuerzo de la vacuna triple viral. Acércate al punto de vacunación más cercano y participa de esta jornada. Busca ya las vacunas, es gratis, hazlo de una. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin joo'opünaa tü palajatkat müle'usü jükalia amakuunajiraa. Jürütkaapa namaa jüchonnii sulu'umüin tü amakuunajüle pejekat jünain. Naa'u chi kashikai enero, saawa ka'i shia 28. Nayasa'a na tepichi piama, apünüin, pienchi, ja'ralinkana nouyase kananiinjana tü makuuna sütsüinmaajatkat, tü makuuna triple viral münakat. Jürütkaapa julu'umüin tü amakuunajüle pejekat jünain. Jünain eeinjanain jia sünain tü palajatkat müle'usü jükalia amakuunajiraa. Jüchajaapa süchiki, jaa'inra maalü. ¿Quiénes se pueden vacunar en esta jornada y en qué lugares? Wane asakiraakat yaa müsü: jaralii na amakuunajünakana otta jalainjana naya amakuunajirüin wane'ewai nakua na tepichikanairua so'u joo tü müle'usükat sükalia amakuunajiraa sulu'u woumain. En esta primera jornada nacional de vacunación pueden asistir a los puntos de vacunación todos los niños menores de 5 años a recibir su vacuna de esquema regular y además a los niños de 3 años en adelante para que inicien o completen su esquema de COVID. De igual manera, las jóvenes entre 9 y 17 años pueden acercarse a los puntos de vacunación a recibir su vacuna de VPH. Las personas mayores de 18 años de edad pueden recibir las vacunas de COVID, iniciar o completar esquemas. Recuerden que estamos, las personas de mayores de 18 años, debemos tener cuatro dosis de este biológico. Podemos llegar también a recibir las vacunas aquellas personas mayores de 60 años para recibir sus dosis de influenza. ¿Dónde se pueden vacunar o a qué puntos pueden asistir? El día sábado tenemos puntos fijos en la IPS Supula Wayuu, en la IPS Asocabildo, en la IPS Cruz Roja y en la IPS RGR. Invitamos a todos a que se acerquen a los puntos de vacunación a iniciar o a completar sus esquemas. Anuu joo sünüiki tü jeefekat shi'ipajee, kasa kapülajatkat joolu'u tüüirua jornada müle'usükat, müsü tü asakiraakat jümüin, otta jaralii naya otta jalainjana naya. Tü palajatkat müle'usü amakuunajiraa sulu'u woumain Colombia, eeinjatü napüshua'ale'eya na tepichikanairua, jo'uuyuukana, nouyase suulia 5 juya, arütkaweeshii sünain amakuunajiraa süpüla kottajatüin tü makuuna münakat namüin sulu'u nokontrolsü wane'ewai nakua. Otta na tepichi apünülinkana juya iipünaamüin, arütkaashii süpüla nekettaajüinjatüin tü makuuna süpülajatkat joo türa aleeyajawaa COVID münaka. Otta na jima'aliikana, majayünnüü, eekai mekietsalüirüin juya sünain 17müin, arütkaashii süpüla nekettaajüinjatüin tü makuuna süpülajatkat tü VPH münakat, virus del papiloma humano, müsü türa natüma joo na alijunakana sünülia. Otta müshii na alatüinkana nouyase suulia 18 juya, nekettaajüinjatü tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajawaa COVID. Ee müsia naa'inrua polooinnakana juya mekiisalümüin iipünaamüin, arütkaweeshii süpüla amakuunajiraa tü süpülajatkat tü aleeyajawaakat COVID otta nekettaajüinjatüin, pienchisü shi'ipapa'a tü makuuna na'itaanajatkat nanain na wayuukanairua, na jima'alii, majayünnüü, wayuu müle'uyuu. Otta na alatüinkana nouyase suulia 60 juya, na laülaayuukana, a'itaainjana tü makuuna süpülajatkat shonui süpüla suulia süchecheraajüin nanain süpüla ja'wawainjatüin shia namüin kanüliakat influenza. Müsü wane'ewai jukua jiakanairua jürütkaapa jaa'inrapa. Otta müsia tü makuunakat süpüshua süpüla arütkaainjanain, arütkaainjana saawa no'ulu'u nükalia ka'ikai chi 28, arütkaainjana sulu'u tü IPSkat Supula Wayuu, IPS Asociación de Cabildo, IPS Cruz Roja, otta müsia RGR IPS. Weenajirüin jia süpüshua'ale süpüla eeinjanain jia, jürütkaainjanain süpüla amakuunajiraa jüchonnii namaa na jüchonniikana wane'ewai süpüla kottajatüin nanain süpüshua'ale. La consulta preconcepcional es el conjunto de acciones que realiza el médico con la mujer en edad fértil, encaminadas a conocer las condiciones de salud e identificar el momento ideal para el embarazo. Es muy importante acudir al médico. La mujer y su pareja o acompañante conocerán la condición de salud, los riesgos que pueda tener en caso de quedar embarazada, y así se le proporciona información y orientación para brindar un tratamiento en caso de alguna enfermedad. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü analiraakat süpülapünaa ipuolu'u, shia wane akuaippa anasü süpüleerua wane jierü eekai kachonweein saa'in. Süka tü atüjaana aa'u sulu'u sünain kasain ayuulii sünainüin tü jietkat süpülapünaa ipuolu'u. Che'ojaasüjese ma'i ji'raje'erüinjatüin nümaa wane toktotü sümaa eeinjachin chi sümaajachikai sümaa, nütüjaainjatüin saa'u süka tü o'ttaakat sümüin otta müsia ayuuire shia mapeena. ¿Cuáles son las recomendaciones para asistir a vacunarse, qué deben llevar y los cuidados antes y después de hacerlo? Anuu tü chiiruajatkat asakiraa joo namüin nairua alü'üjakana sukuaippa tü yootookot. Kasa wayuu pütchi aküjünajatkat namüin süpüla naa'inmajiraaya süpülapünaa otta süchikijee amakuunajiraa? Otta kasa wayuu nalü'üjainjatü süpüla amakuunajirüin otta jamüin tü naa'inmajaaya süchikijee tü amakuunajiraakat na amakuunaje'echiikana wane'ewai nakua? Las recomendaciones que se le dan a aquellos papitos o a aquellos cuidadores de los niños es no dar medicamentos para la fiebre antes de que el niño reciba la vacuna. Posterior a la vacuna, dar medicamentos para la fiebre siempre y cuando la fiebre esté por encima de 39. En el sitio de aplicación, solo colocar pañitos de agua fría, no se puede colocar otra sustancia diferente, no se puede echar alcohol, no se puede echar Vick, porque aunque eso no se vea, ahí se forma un orificio y por ese orificio se puede ir alguna sustancia extraña y crear un absceso en el niño. Además, llevar su carnet de vacunación y documento de identidad. Es todo lo que necesita un padre o un cuidador del niño que se acerque el día 28, el sábado 28, a los puntos de vacunación. Anuu joo tü shi'ipajee tü chiiruajatkat asakiraa sümüin joo türa alü'üjakat sukuaippa türa yootookot süpüla amakuuna. Tü pütchikat namüinjatkat wane'ewai nakua na eiyuukanairua süpüla naa'inmajiraainjatüin nakuaippa na tepichikana süchikijee namakuunajinnüin, nnojotsü kasainjatüin nasüin süpülapünaa na'itaanüin tü wutiakat nanain suulia oushuwaa, süpüla oushuwaa, nnojo. Wane'ere'eya jüsirüin nanainpa tü makuunakat, müinka noushuule, müinka yaletüle ma'i tü oushuwaakat nanain, jü'itaainjatü nawaralu'u tü shipikat o tü nasüinjatkat. Süma'inru'u, nnojotsü kasainjatüin jaapüin namüin. Jia jü'itaain ne'e wane kuluutchon saamatsü, jü'itaain eere süchikanain tü a'itaaushikat nanain. Nnojo kasain shule'erüin, nnojo shule'erüin türa mentoolu, wane mapuru, wane kasa eekai eein shule'erüin atkoolu sünain, nnojo, süka jamüin ko'usü tü so'uchiko'ukat tü wutiakat, eesü süpüla süshakatüin natalu'umüin na tepichikana ourula meeria nata sütüma müleka süshakatüle kasa eekai nnojolüin naatain suulia tü makuuna a'itaanakat sünain. Tü natünakat wane'ewai nakua. Kasa wayuu nalü'üjainjatkat nayakana, nalü'üjainjatü nakaraloukse na tepichikanairua, tü nakarneese süpülajatkat türa joo amakuunajiraakat otta müsia nakaraloukse nanüliamaajatü na tepichikana, nalü'üjainjatü na eiyuukana süpüla lotüinjatüin shia so'u tü ka'i 28 münakat no'u kashikai chi. Jürütkaapa wane'ewai jukua, maliapalasü tü makuunakat süpüla anainjanain, müle'uinjachin sünain katsüin naa'in chi jintüikai süpüla watta saalii kasa. La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar de la primera Jornada Nacional de Vacunación. Asiste con tu hijo a los puntos de vacunación habilitados en el mes de enero en cada municipio, siendo el 28 de enero el día central. Recuerda, ahora los niños de 2, 3, 4 y 5 años deben recibir la dosis de refuerzo de la vacuna triple viral. Acércate al punto de vacunación más cercano y participa de esta jornada. Busca ya las vacunas, es gratis, hazlo de una. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin joo'opünaa tü palajatkat müle'usü jükalia amakuunajiraa. Jürütkaapa namaa jüchonnii sulu'umüin tü amakuunajüle pejekat jünain naa'u chi kashikai enero, saa'u saa'inka ma'i shia 28. Nayasa na tepichi 2, 3, 4, 5kana nouyase kananiinjana tü makuuna sütsüinmaajatkat, tü makuuna triple viral münakat. Jürütkaapa julu'umüin tü amakuunajüle pejekat jünain, jünain eeinjanain jia sünain tü palajatkat müle'usü jükalia amakuunajiraa. Jüchajaapa süchiki jaa'inra maalü. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki, también a nuestra invitada en el día de hoy y, por supuesto, a ustedes, nuestros oyentes, por estar conectados con el programa Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud y recuerden, juntos gestionamos salud. Anayaawatse joolu'u jaa'u wane'ewai jukua saa'u jaapajüitpain joo tü pütchikat jiakana wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uucho'uje'ewaliikana otta na palaa'imajanakana wayuu aapakana tü pütchikat. Müinma'a yaa, jürütkaapa wane'ewai jukua, eiyuu, ashii, alaülaa, eekai kama'anain nachooin. Jürütkaapa so'u tü ka'i 28 münakat jümüin süpüla na kananiinjatüin, kottajatüin otta sü'itaanajatüin sütsüin tü makuunakat nanain wane'ewai nakua naa'irua tepichikanairua. Soto jaa'in tü yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu süpüla anaa. Otta müsia jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.